Non, mais vraiment, je suis très beau, hein. Wallahi, billahi, tallahi, je suis bambino, ko mi gorko labaɗo, hein. Hein? Ah, non, c'est un beau gars. Ah, a waawi fakkudu. Bon, lan salmina on, lando si ɗon e jam, no ko kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon o saa'i ɗo, onon e wondiiɓe mon, e jaatigiiɓe mon, e siɓɓe mon. Ko anndingol on taw, soi-disant détracteurs du pays. C'est à vous que je m'adresse, parce que ɗon anndi hino jiɓini buy. Je sais pas si le son est bon, on va voir, parce que je pense que voilà, c'est bon. Très bien. Woodi yimɓe fenugol ngol no wela ɓe moƴƴa non. Très bien. Parce que hannde lan yiide wonnooɓe lan signinanaade ɓaawo ɗo nun seeɗa. Et qui était pour moi, qui se pose la question, Paykoussare, il représente quoi? Aujourd'hui, je vais vous parler mon poste au sein de CNRD. Un poste stratégique, n'est-ce pas? Un poste de haute responsabilité. Min Paykoussare, golle an ɗen, c'est la promotion de Simandou 2040 et les acquis de CNRD. Ça, c'est mon rôle, ça. Pour les gens qui ne connaissent pas. Donc, yahu landoɗaa ko honɗum woni ɗum ɗon. Sa anndi on poste ɗon, min ko on poste ɗon mi occupi. Tu vois? Je fais la promotion de Simandou 2040, en même temps je fais la promotion des acquis de CNRD. Ça, c'est mon poste. Donc, si ɗum mettii ma, waalo maaya. E no woodi yimɓe wonɓe fenude, innano Paykoussare yaltataa ka pays. On yejjitino ɓen wi'i non kadi Paykoussare arataa ka pays. Il avait dit que je ne viens pas. Maintenant, je suis là, il dit que je ne sors pas. Awa siga ɗum ɗon wata on jento. Parce que si on jentike, ko fenaande, ko hersa wontanoyta on yeeso. Donc, mene meɗen ka pays ɗo. E, Kansatu, ko no way. Mene meɗen ka pays ɗo. Tout va bien. Ko men wonani, ko meɗen wonani bonne cause. Ko men waawi on yewtude, are tawton men wontiden, golliden e président Mamadi Doumbouya. An sa wi'i a wonantaa mo, a faalaaka mo, ɗum ko haaju ma. Na problème amen. Kono menen men gollidataa e laamu men jokka opposition, goɗɗo nanantaa men ɗum. Ɗum na fii ka pullo, ma fii ka goɗɗum goo. Ɗum si no mettu ma, ɗum ko haaju ma. Et puis, e ɓe ronku, c'est-à-dire, ɓe ronku heɓude fenaande nde ɓe fawa e hoore an, ko ɗum ɓuri ɓe sonjude e wonkii maɓɓe kun. Min d'ailleurs, je vous avais prévenu. Min haaju an alaa e ko faala ɗum. Min ko ko nafata on kon, ko ɗum haaju an woni e mum. Kadi mi wowlani on ka pullo Fuuta on ɓili ɗon e niwre, ko menen ɓiltata ɗon pullo Fuuta. Ɗum mo no faala yennay, parce que menen ko yennata men ko haa fotten. Sen fotti ɓe inni ma ko Paykoussare woni arde ɗa. A yi'i ko woni e ɓaawo an kon, a soofay ka tuuba ma yara. Tere ben kullum kun. Kala kadi détestuɗo, kala yedduɗo, yo on tigi essaye ndaara. Ɗum na innugol, ko sabu président Doumbouya. Min ni, miɗo Conakry ɗo goy. Kadi mi suuɗaaki. Moi, je va gauche à droite. Min si mi wowli en fotti, en fotti yitere yitere, mi haali a jaabike, tu vas comprendre. Ɗum na haala haala, ɗum na haala ente non. Nous, on parle pas au réseau, on est au terrain. Menen ka terrain men woni. Ɗum kadi na innugol, e a yii kaari. Min na mi Ousmane Ɲeelo, na mi Fatou Ɲeelo. Min ko Paykoussare mi innete. Et moi, j'assume ma position. Min mi nanay woɓɓe no inna ɗo, a anndaa Mamadi Doumbouya. Onon ko honto annduɗon Mamadi Doumbouya? Honto annduɗon mo? Ko menen anndi président Mamadi Doumbouya, parce que ko menen wondi. Ko menen wolanta on ko woni feƴƴude ga. Ko menen anndi ko woni nder ga kon. Tu vois? Ko menen mari ko wola. Onon ko yo on jento. Parce que on si on inni menen men anndaa président Doumbouya, ko menen wondi. E ko téléphone mon jonni non. Ko menen wondi, ko menen woni huwondirde, ko menen woni golludude. An ammo a tawaaka ka cercle CNRD. A tawaaka e CNRD. A anndaa ministre de CNRD. E a alaa responsabilité au sein de CNRD. Tu représentes rien de la Guinée. Toi, tu me dis que non, Paykoussare est qui? Tu vas me connaître. Je vous avais dit, l'opposition n'a plus de valeur. Ɗum non si metti goɗɗo, tawi ɗum ɗo waalanaaki ma. Il faut sortir, tu nous dis ça. Kono ko jottoɗon ɗo, quand je vois certains mal intentionnés du pays, qui essayent, soi-disant des déstabilisateurs mal intentionnés, qui essayent de parler n'importe quoi, ça fait rire. Onon taw ko ɗo ɗon anndugol. Kala jogiiɗo comportement Aliou Bah, on tigi yahay place Aliou Bah. Ça, c'est clair, ñande arɗa ka pays ɗo. Kala jogiiɗo comportement Cellou Dalein, a yahay place Cellou Dalein. C'est clair. Donc, je vous donne les grandes lignes. À partir de maintenant, zéro tolérance. Sa jogike comportement Aliou Bah, tu vas aller à la place d'Aliou Bah. Sa jogike comportement Cellou Dalein, tu vas aller à la place de Cellou Dalein. Sa jogike comportement Alpha Condé, tu vas aller à la place d'Alpha Condé. Sa jogike comportement président Mamadi Doumbouya, tu vas aller à la place de Mamadi Doumbouya. Sa jogike comportement Paikoun Sarre, tu vas aller à la comportement de Paikoun Sarre. C'est clair. Ablaye Wadda wi, wowlanan ko hombo yaadata, mi wowlana ma kan woni hombo. Ay tun onon ko on perday ɓe, ko ɗo a Cellou Dalein jokkuɗon. Menen men jokki ha e laawol, men wi on ko fenande woni nder ton. Vous ne voulez pas accepter. Vous voulez pas reconnaître votre défaite, votre incapacité. Parce que vous êtes des médiocres pro max, vous êtes nuls. Vous ne voulez pas reconnaître cela. Et quand on va à la détail, men inni on, président Cellou Dalein mo jokkuɗon on, o wonanno Lansana Conté, o wakkili waɗangol Lansana Conté troisième mandat. Si tawi a ñani yo pullo Fuuta laamo tan Lansana Conté ko Cellou Dalein, ça soit clair pour vous. Na injure, c'est l'histoire qui le dit tel qu'il est. C'est clair. En 2002, en l'an 2000, ko Cellou Dalein sali yo Ba Mamadou laamo la Guinée ɗo. Ɗum na président Mamadi Doumbouya, wana Alpha Condé. Ɓe wi gooto remata maaro wa'a foññe. Sa yi hannde himo tampi o ronkuno laamura ɗo ko parce que o empêchino woɓɓe goo wata ɓe laamu. Je vous donne un exemple. Bah Oury ko kanko créino parti UFDG. Buy adhéri. Ɓe raɗi mo. C'est clair, non? Ay, ɓe raɗike mo, hannde ko premier ministre, chef de gouvernement. Na kanko wonno président parti on, o heɓatano poste ɓuri on. Ministre Ousmane Gawal no ɗo. Na kanko woni président UFDG hari. Fewndo ni ko kanko. Kono si tawno ko Cellou Dalein, o watano mo wadde ɓuri ko Mamadi Doumbouya waɗani mo ko. Mi sikki si a yii yimɓe ɓen no dogude yaha Amérique maa yaha France ko fii heɓugol golle moƴƴe. Tagaaɗo si golliraali hoore nden fii hoore nden sonjay mo. Il faut que ça soit clair. Menen ɗi men wolata ɗo ɗin ko ɗin men wolta ka yaasi. Et puis kadi min lan faala yo goɗɗo piyan sabu président Doumbouya. Hara si tawi ka ɓiɗɗo gorko, hara ka ɓii bemma, hara ko yaa piyan haa mi tuuta ƴiiƴan. Ça que je veux. On suma non anndon ko on woni honɗum. Min de la yiya ɗo ɗon kamba fenaande no yurmanmi. Min mi hollay on qui vous êtes et vous êtes capable de quoi. Je vous dis ça. Min si tawi kon worɓe, min mi hulata on goy. Kadi min mi hulata on wolangol goonga wonka kam ɓaawo président Mamadi Doumbouya. Non, on fait pas semblant. Nous, si on est ensemble, on est ensemble. Si on n'est pas ensemble, si ko leydi. Min lan faala on pullo immotooɗo dartoo lan ina no faala lan piide sabu Doumbouya yiya ko feƴƴata kon. On suma sa annda démocratie, sa annda mo kala no mari suwa supportugol ko faala, min e yennindirta. Min mi wona contre mon ngoy. Parce que min miɗo anndi on gayinta. Donc min sa gayinta mo wata wonde contre ma na e niveau goto. Et puis ce que je veux dire, ay tun on anndi vous êtes incapable, c'est sur vos comptes là. O yahay président mon on joni hay blogueur yagal wata waɗugol. Nous, on vous assure ce qu'on dit ici. Wonɗo ɓi ben mum o ma hooliɗo yon tigi ar nangam mi piyami. Mi haja kay ɗum. O suma non yiya ko feƴƴata kon. Andineɗa leydi ndin no laama. Andineɗa la Guinée, ce n'est pas à toute une personne qui veut faire ce qu'il veut. Le pays est commandé. Kadi min alani on fi nouvelle constitution on. Mi nana yimɓe no inna ɗo président Doumbouya respectal ko wi kon. Kere président Gabon on kanko honɗo wowluno? Président Gabon on, président Tchad on ko honɗo wowluno? Président Burkina Faso on ko honɗo wowluno? Président Niger on ko honɗo wowluno? Président Mali on ko honɗo wowluno? Si tawi peuple on wi oui à la nouvelle constitution, oui au président Mamadi Doumbouya, ko hatta wona candidat? Ka Doumbouya wana Guinée. Kono onon feetuɗo, mais kadi, soyez sûr. Menen kiikalaajo laamotaako men ɗo. Ɗum naa à négocier. C'est fini. Hay ka juulirde, si kiikalaajo watti julnude falja, ɓe ittay mo. Hay Sudaysi en accino fayda julnugol Makka. Hay Surayni en e woɓɓe goo, e woɓɓe goo. Alaa ko alaa tan. Il faut que vous soyez clair dans les principes. Menen alaa ɗo maninka ma pullo ma soso. Menen meɗen impose o kala ka men yahata ɓe andi ko men fulɓe. Min mi suuɗa ko mi pullo en. Devant président Mamadi Doumbouya, je dis ko menen lamminta ma. Min mi suuɗora ko mi pullo. A watta ittude ɗum. A ɓura lan kadi yiɗde pullo. C'est clair. Nous, on s'en fout de ce que les gens disent derrière. Nous, on s'en fout de ça. Onon kadi opposition ɓen ko min wonata sabu yo on artu ka leydi ɗo heɓon jam mon on si tawi ɗon waɗa barki. Onon goɗɗo wiya yo yaw dartoɗon laamu. Ɓe wonɓe noddude ɗo guerre. L'autre fois, j'ai vu le con qui s'appelle Sekou Konduno, qui nous disent que sortez, vous allez vous manifester. Ka pays ɗo. Hombo ɓii huɗaaɗo, hombo ɓii ɓandu kekuwal. Gooto yaltataa ɗo fii ma an Sekou Konduno, gooto yaltataa ɗo fii Foninke Menge, gooto yaltataa ɗo fii Billo Ba. On andi hari ko menen Fulɓe Fuuta ɓen wonano utilisé de chaque régime arɗo, ɓe marno manipulation mo ɓe waɗayno. Ɓe yaha ɓe inna laamu ngun Fulɓe ɓen yiɗaa on, ɓe ara ɓe inna Fulɓe ɓen on faalaaka, ɓe faalaaka laamu ɗo. Ɓe waɗa sapeur-pompier. Hari ɗo, mo kala no inde menen ko men jeunes de l'Axe. Mi haalani président on ɗum ko fenaande. Hande kadi ɗum lanni, axe wanaa pays, na pays. Axe wanaa, c'est-à-dire axe wanaa nokku ka yimɓe ƴettete chantage. Axe ko, c'est-à-dire c'est un commune. Merutuɗo ko Matoto heɓata, ko merutuɗo ko Bellevue heɓata, ko et cetera, et cetera. Hande kadi gooto arata ɗo inna, les jeunes de l'Axe des combattants, ça c'est terminé. Kala wonɗo ka axe fii guerre, on va te traquer comme un kuluna. Tu vas être dans les principes, dans les règles. Pays on na, président Mamadi Doumbouya wanaa nokku ngootu laami, ko la Guinée fop. Donc a wawata arde profita andi. Avant, imagine, temps de Lansana Conté, il y avait beaucoup de leaders qui disaient que ko menen contrôle axe wangal. Temps Alpha Condé pareil, temps Dadis Camara pareil. Avec président Mamadi Doumbouya, ça ne marche pas. Gooto wata intimidude ɗo laamu sabu clan, c'est fini. Menen meɗen mari équipement ji. Si men tippini ɗi ka laawol, kala mo men traki on tigi yahi. Ça c'est clair. Ɗum lanni innugol ɗo. Menen, ko menen jogi ɗum, c'est fini. Hande kadi ko ɓuttu. Si tawi sukaaɓe ɓen ka axe ko golle faala, si golle yalti ɓe ƴettete. Kala ko ƴettete ɓe ƴetta ɓe, ɓe naɓa ɓe golla ko ɓe duwa gollude kon. Kono yalte baronkaaje, yalte bonnon ko moƴƴinaa kon, kala waɗɗo yiyay ɗum. Hande kadi na haala wi ɗum na théorie 2025 ɗo, ɗum c'est fini. Hande kadi bandiyaagal alaa. Yimɓe ɓen ko ɓuttu faala, jan, yaarugol yeeso, mo kala no yiɗi développement. Onon ɗon jooɗi France, woɓɓe mon jooɗi Suisse, woɓɓe Belgique, woɓɓe Amérique. No inna toon les jeunes combattants, nous sommes de cœur avec vous. Awa, quand on voit ça, quand on vous prend, vous allez comprendre. Kadi, blogueur ɓe RPG ɓe no montude ɗo penaale, hiɓe wiya, e wo hiɓe yewtude e garde force spéciale. Moi, je vous avais dit, Alpha Condé, o yaltuno ɗo, o wi o noddi armée Guinée on, yo yaw waɗa Mamadi Doumbouya coup d'état. On nanno ɗum ka? Vous avez entendu ça? Onon ɗo fop alaa mo nanaano ɗum, ay Alpha Condé wowlii ɗum. Hombo wonno nanaano? Est-ce que laatino? Goɗɗo nanno, fof nanno no ina Alpha Condé no wiya, j'appelle l'armée guinéenne de faire les responsabilités. Président Mamadi Doumbouya no laami armée Guinée on, ko kanko woni chef suprême de l'armée. Kanko laami hay ñuuƴi wonɗi ɗin ka nder armée. Goɗɗo no waawi innude ɗo, hocco ɗo, cikko ina kañum no noddi armée. Mo indi ma coup d'état no la Guinée ɗo, on tigi fenay. Ɓiɗɗo gorko suusuɗo waɗde ɗum ko gooto, ko président Mamadi Doumbouya. Y a pas son deux. Ɓiɗɗo pullo meeɗa jibinde siga makko e mawnude. Na fii luttuɓe goo. Donc, jama on duwama heɓude mentalité. Nane jama on no ina ɗo, pays on no en crise, ko fenaande. No ñaameede, no waaleede, no yareede. Donc, yo jama on heɓu principe ji ɗi anndanɗaa hoore ma, senndidiron goonga e fenaande. Anndon ko ɗum woni goonga, ɗum woni fenaande. Goɗɗo si innii ma kañum e no waɗde coup d'état ma no waɗde ɗum e ɗum, inno mo awa. Mo ɗayni kolo mum no jombi hiiray. Mo innii ma la Guinée laamaaka, yo on tigi tippu, gati va comprendre. Min ko mi mari ko mi wiya on, c'est le bon moment de comprendre la vérité. Pays wanaa fii leñol. Comprenez? Pays wanaa fii leñol, pays wanaa fii innugol menen, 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 ça c'est terminé ça. Gooto ɓura gooto e pays on, président Mamadi Doumbouya wi'i fof ko yo fotu. Ka sendetee ton, ka golletee ton, ko la Guinée woni prioritaire. An non si a wi'i wanaa ɗum, tu vas souffrir. Je te rappelle une fois, min no ma congrès UFDG on laatotaako, ko nden ñande mi yiɗon waɗa ɗi commentaire ji, qui tu es? Tu es mieux placé que nous, min yon hee. Haala kan, woletee ka kan ka yaasi, woletee kan ka suudu wanaa gootum. On faami? Congrès wanno? Mi ni laattaako. Parce que ɗoo désordre lanni ko wonɓe ɓen Sénégal ma Guinée-Bissau ma Sierra Leone yawi président Mamadi Doumbouya, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo Allah faw en jam. Yo Allah faw en jam. E président Mamadi Doumbouya, wonɓe Lagine ɗoo ɓen no yiɗi mo, yawaaki mo. Onon non wonirɓe ka diaspora, ma wonirɓe takko ɗoo no sikkude haray ko sama kala. Onon ɗoo yawiti. Ɓe wi non, mo anndaa bono kaya tuma kaya nangi mo, o annday. Jamaa on ga yawondira. E moi, je vais vivre l'heure, ne? C'est bien. Ah, an, tu vas vivre dans la paix, mon cher. Sois cool, min ko mi wiyata on tun, duwama miijitagol aton wowlude. Moƴƴa on feni buy. Haray ko anndi ngol ɗoo yo Allah dandu on perdi ko UFDG perdi kon. Perdi hulɓiniiɗo, perdi ninse. Yo Allah dandu en si gaɗen ninse ñande janngo. E je vois que c'est déplorable. Moko baɓe buy ninsiti, anndi ko Payku Sare wonno ko wolde ko ɗum woni goonga. E ɓe dari ɓe tawi, oui, c'est pas la peine monanagol président Mamadi Doumbouya parce que wanaa faiblesse makko. E il a beaucoup travaillé, il a beaucoup fait l'effort pour que yimɓe ɓen anndu ko honɗum woni goonga kan. Allah waɗi woɓɓe fuɗɗike faamude, buy kadi hino faamude. Ko tortoɗen jamaa on taw, ko yo on welto moƴƴa. Depuis men créé nde mojobere mag, men faami yimɓe ɓen acci yaltugol, acca piyeede, acca wareede. Ɗon anndi ɓe weltaaki fii ɗum ka. Faala ɗoo yo recensement, faala ko yo seeku. Enen recensement lannino ɗoo. O recensaaki o, il est perdant. Welte hannde, parce que hino ɗoo buy wonɓe ka diaspora, lanndiiɓe asile politique. Si Lagine ɓuttii ɗum welataa ɓe. Parce que ɓe anndi peeji ɗi lanndoto ɓe, ɓe hootu ka maɓɓe, quitter le pays. E ko welata ɓe, hannde ni si ɓe contribuer mbuuɗi, n'est-ce pas? Fii yo ɓe yaltu. Jamaa on yaltu ga contre président Doumbouya, haray ɓe welti. Jooni non ɓe yi'i Lagine ɗoo sensibilisation amen on, parce que ɓe no taw men faamaali, men inni on faamay. So on faamaali, on faamay. Ay ko ma faamon. Mo faamaali baa sinɲiiƴe, faamay alif laamu raa. On tigi faamay. Men inni so on faamaali, on faamay. Ay jamaa on keɓɓiiɗo anndaama Fuuta fotti fii Général Mamadi Doumbouya. Hannde, ndaaree le neuf. Goɗɗo waraama ɗoo. Goɗɗo nanngaama ɗoo. On yaali ka. Est-ce que on yi'i? On yi'i goɗɗo no nangee Hamdallahi, maa no nangee Kaabele, maa no nangee Simantiri? A yi'ataa. Ko jamaa on duwaa anndude waru hoore accaali ko wara e ɓen accaa ɗaɓɓiteede. C'est ça. Yimɓe ɓen non yiɗii men, yiɗii ko men watta kon, ɓe yiɗii koddeji amen ɗin. Ɓe anndi maggo on no mari goonga e ko ɓe woni kon. Ɓe fuɗɗino innugol tawo laamu ngun no jonni ɓe mbuuɗi. Men holli ɓe menen wanaa men soodeteeɓe. Kadi, moi, j'étais clair. Min ni o, min source an on ko ka Palais Mohamed V. C'est là-bas que nous sommes basés. Base amen on ko ka Palais Mohamed V, men suuɗaali ɗum. Ko welata anndi, Pullo Fuuta no mari problème. Pullo Fuuta yiɗaa gaynoowo koy. Si ɗa gayna, ɓe yiɗataa ma. Ko ɗum taw waɗi min dès au début, min ni o min mi sokkaa juuɗe e giggol mo. Min ko ko nafata on kon, ko ɗum mi wolta. Mi wowlataa ko welata goɗɗo en. Parce que ko ɗum hatta mi toro, ko mi sokkaa juuɗe e giggol personne, faalaaɗo giggol o yiɗi hoore mum. Mi haajaaka e giggol mo e ko ɗum yimɓe, mi nanani woɓɓe nodda lan ɗo message. Tawi ko saare a mettitii men, min na yiɗi e hoore mon. Min taw yiɗan. Min golle an ɗe yiɗay lan. Capacité an on yiɗay lan. Ko mi waawi waɗde kon yiɗay lan. Parce que fii on sansi, est-ce que ɗum no haɗi mi Payku Saare évoluegol? Ndaaree hannde, ko anndi mi ɓuri évoluegol e ka mi wonnoo ɓaawo kadi. Ça doit vous montrer beaucoup de choses. Mais ce que vous devez retenir dans cette vidéo-là, menen ko ko men waɗi kon, ko ɗum men faala on anndinde ɗoo taw nafoore mum. Menen men ɓooyaali moƴƴa, kono men waɗi nafoore nde Pullo Fuuta suusaali waɗugol. Ɗum kadi ko yettugol Alla moƴƴa. Menen meɗen tawa e ko anndini jamaa on UFDG ko e fenaande woni ɗum, ko e nder lebbi 3 men golli ɗum. Ɓe rewi kore e payanɗe, tawi wata gasude. Alaa ko ɓe menasaali. Mi inni mayde nden Pullo Fuuta maayantaa ɗo hannde kadi goɗɗo. C'est fini. Mi inni kala essayɗo men traquay mo. C'est terminé. Ɓe anndi ɗum ko goonga, ko menen waɗi. On a communiqué là-dessus. Mi inni kala essayɗo on tigi yiyay. Parce que hannde kadi ta en jaɓu en laamotaako en laametaake, ɗum wata gasude. C'est fini. Ça, c'est terminé. Utilisugol ɗo miskinooɓe, pompa ɓe, yaa okka ɓe mbuuɗi, wi'a ɓe yaltu contre laamu, ɓe felle, ɓe ware, ɓe gaañe, yahon ka téléji international, dans le cas social, victimise ɗon, c'est terminé. C'est fini ça. Parce que ko maa jamaa on anndine ɗen golle ɗon. Ɓe anndine golle ko men waɗi kon. Men holli maggo on waɗay sensibilisation. Hannde kadi gooto yaltata fero kaaƴe ma pire. O ino fewndo men wengi ɗo fotoji président Mamadi Doumbouya ɗin, y avait des mal intentionnés. Men inni gasata, gasata. Mo wi'i eɓɓi ɗum men nangay mo. Parce que c'est fini. Anndi hari ko Pullo Fuuta wona utilisede laamuuji feƴƴuɗi ɗin fop. Ko enen wona wareede, ko enen wona piyeede, ko enen wona waddidireede e laamu. Woɓɓe yaha ɓe bénéficier e hoore men. Hari min ni on, ato men créer de mag. Ñande o ɓe recevoir yimɓe ka palais wi'oɓe ko menen gérer action. Menen ko men membre ɓe axe. Ɗum lanni. Parce que hannde kadi, a wata ƴettude portefeuille ma jeya. C'est fini ça. Il faut que ça soit dans la paix, ça soit dans la sincérité, dans la dignité. Jamaa on faamina, anndina hannde kadi guerre alaa, piiro alaa, menen kadi koko Lagine faala kon ko ɗum men faala. Et on s'est compris dans ce portefeuille. Les gens ont accepté. Hannde ɗen ɓuttini, ndaare le 9 ɗo, FNDC nodduno manifestation o, ɓe landi liberté, mi annda ko Foniké Menguè, et cetera. Goɗɗo yaltuno. Conakry oto dogi haa embouteillage waɗi. C'est calme, c'est fini. Lanni, UFDG wi no waɗa e congrès. Men inni si ɓe respectaali artirgol Ousmane Gawal au niveau de cette partie, ɓe watta ɗo congrès. Wi ɗon gasa, men wi gasata. Parce que ko anndoton, sariya on no ɓuri population on. Sariya on si windi, siñi, goɗɗo wata ittude ɗum. Donc ɗum ɗon holli on, ça ne marche pas. Ça ne gasata, honto sakkitori? Ɓe waɗaali congrès. Ko ɗum waɗi si min ni on hannde kadi ɓe alaa cote popularité. Ɓe alaa cote popularité ɗo ka pays ɗo, c'est fini. Jamaa on lanni wondugol e président Mamadi Doumbouya et on trouve ça aujourd'hui quelque chose de très important pour la nation guinéenne. Mi weltano ɗon lelo Pullo Fuuta ko waawi men jentagol, ko waawi men nanugol. Du'anii ɓen fii ɓuttu, yo Alla yoɓu ɓe ko ɓe du'ii kon. Du'iiɓe ɓen fii yo jamaa on faamu message amen on, partage mo haa Fulɓe ɓen faami. Ɗum ko alhamdulillahi rabbil alamin. Hannde si tawi mi miɗo yiide, miɗo jinda Conakry, mi ndaara mi tawa paykun pulun alaa ka nangeede, alaa ka piyeede, alaa ka yaltineede, alaa ka trompeede, alaa ka aybineede. On yi'a jooni teddungal artay e leñol Pullo Fuuta. Teddungal artay. Teddungal ngal fuɗɗoto artude woni ka leñol Pullo Fuuta. Ɗum ɗon ko enen woni gollande. Ko ɗum waɗi si mi wi'i on, aree jonndidiren juuɗe, aree yurmondiren, aree wonen huunde wootere. Kadi woɓɓe no fenude ɗo no inna, yee Payku Saare yaltataa ka pays, passeport makko no konfiskaa, ko fenaande. Fenay fus. Ɓe weccu. Anndi fenaande moƴƴa. Tagaaɗo, si tawi non patron ma ko fenaande anndira, ko ma fena. Kono fenaande no mari niveau. Anndi sa feni a jokkindiri, jentotooɓe ɓen faamay, ɓe wi'i, fenoowo sikkay, nunnoowo alaa hakkil. Mi anndinay on tun, min on, min e hoore an taw mi konfiskaaka. Min naa mi haɓɓaaɗo artira Lagine goy. Min ko min artani hoore mun, ko président Mamadi Doumbouya inviti lan mi ari. Onon non patron mon, je me souviens, ministre Amara Camara. Min mi hollataama passeport am, parce que a maraa on niveau. Kono fof wonno inndude Payko Sare susta artude Lagine. On yilan ka pays ɗo. Min mi justifiyantaa ko gooto en. Min, si miɗo gayni, mi hettay. Si miɗo e jam, mi hettay. Ko woni ko mi faalaa yewtude, min miɗo e jam e miɗo weltii. Miɗo woni très fier de moi. Parce que hannde Payko Sare wonaali sabu gaño. Mi yaali kadi e moƴƴuɗo ɓuri président Mamadi Doumbouya. Min miɗo reconnaître mi waɗi mo piiji buy. Kono ko neɗɗo, so o wi'i ma c'est fini, c'est fini. C'est ça un homme. Ɓiɗɗo gorko ko ngol konngol doit jogaade. Général Mamadi Doumbouya jogaaki ɓernde bonde. Ça c'est clair, je vois ça. C'est pas quelqu'un qui est rancunier. Si tawno non ko neɗɗo bonɗo kadi mi haalanay non. Mais c'est pas ça. C'est quelqu'un qui est là, qui est gentil, qui aime la Guinée, e holluɗo kadi Guinéenjo fof hino konti. Min hannde, ko hannde non mi anndi si Cellou Dalein laamino, min ko mi yahowo non prison. Allah watta ko haana. Hee, mi yi'anneeji mon ni. Hakkunde Allah, billahi wallahi tallahi. Si Cellou Dalein laamino o pays ɗo, menen yangi amen wonayno zéro. Ko ɗum mi yi'i. Kono, e kala gollirɗo ɓernde laaɓunde. Parce que min mi nana yimɓe no inna. Min mi haalani on hannde mi ñaamanaali UFDG hay 100 francs. Min ko UFDG ñaamani la. Je le dis toujours et je le répète. Alaa kadi pullo Fuuta mo min mo mi ñaamani 100 francs. On alaa. Nana woɓɓe ni na ɗo alaa ko UFDG waɗana la. Min UFDG waɗan ɓe waɗana lande. Min kamɓe ñaamani la. Donc, min ko kamɓe remboursata la. Min on hannde, si pullo Fuuta grévi wi yo Cellou Dalein yoɓu, yo yoɓu en kala ko waɗanɗen mo, fuɗɗori mbuuɗu, naɓi yangi, naɓi masinji. E ɗum ɓuray problème er Guinée. Hakkunde en Allah, billahi wallahi tallahi. Hannde si pullo Guinée tun immi wi yo Cellou Dalein yoɓutu ɗum mbuuɗi mum ɗin, en darnay gooto kala villa. Darnen cuuɗi mo kala heɓa villa e climatiseur e salon. Mi anndaa si tawi ɗum no henani on. Si innaama hannde yo Cellou Dalein, ay goy kanko sattu tun o dogi. O accidi on e problème. Nani woɓɓe no inna ɗo, enfin, vous avez trahi Cellou Dalein, vous avez trahi la Bor. Da Cellou Dalein dogi acci on. Wulu tun, o waɗi burket, o acci on ɗo, o dogi. Hannde ko minen arti no wadde on e laawol duwangol ngol, anndina on ko ɗum ɗo gasata, ko ni yaarete. A ñere ma doy, doy, doy. Tu vois? Donc, il faut que vous compreniez. Na yo on jooɗo ɗo, sikkon ko président Mamadi Doumbouya haɗi on laamagol. Kadi ko mi faala anndinde pullo Fuuta, ta en jaɓu laamu arngu o haɓiden e maɓɓe. On portefeuille ɗon sunnen mo, o aldanaa en e nafoore. Faamude, si laamu ari, wata en haɓudu e lanɗo on. Sabuna onon tigi ɗon anndi lanɗo haɓidetaake. Wata en jaɓu enen arɗo woɗe marde e problème e makko. Min ni on, si en multondiri, en faamondiri e président Mamadi Doumbouya, ɗum ko nafa men ko ɓooyi, ko nafa men ko juuti. Président Mamadi Doumbouya watta hen ko boni. Kono hannde, miɗo welti parce que mi nayi clandestin mi woni. Ko ka pays am. Et je suis reconnaissant à travers à toute personne qui sont là, parce que mi nanay woɓɓe no wiya, Paykun Sare a yiidaali e ministre ɓe goo. Paykun Sare yiidi e président Mamadi Doumbouya. Ko ministre jo mi ronkata yiidude. Alaa ministre jo mo mi yiidaali ɗo. Ko ko mi publie e ko mi publiaali. Mi haalana on ɗum hannde. Ministre ɓe président Mamadi Doumbouya ɓen fof alaa mo mi yiidaali. Ko mo mi yaltini e mo mi yaltinaali. Sa yiidi e Allah, malayka wona e garde ma. Ko an ɗo mi wolanta ma. Sa ari e pays, a yiidi e président de la République kon. Kombo kadi ronkata yiidude. Kadi anndite, depuis aduna on taga accita, alaa mo président Mamadi Doumbouya jaɓɓi ɓuri Paykun Sare. La hawla wala quwwata illa billah. O mi yangoto fii makko, mi gollana mo ber ko mi waawi kon, parce que ɓe wi'i mo teddinii ma, a teddinaay mo, mo considéri ma, faut considérer la personne. Tan anndi ɗum no meƴƴi e ɓerɗe ay ɓen. Gaño beppay. E ala, ɗum no yurmi de la yiya des faux types. Non, Paykun Sare. Oui, bien sûr. Toujours Paykun Sare que vous connaissez. Hannde ni woɓɓe no lanndaade wo ko min woni hombo. Mi wolanno ñande goo on anndaa ko mi woni hombo. Ko ɗum haɗi hannde ɗon seytini. E ɗon seytini moƴƴa, ɓerɗe mon ɗen no wuli. Mais ce que je vais vous dire, président Mamadi Doumbouya est humain, et c'est quelqu'un qui mérite du soutien. Et c'est quelqu'un qui a une grande vision. Aujourd'hui, quand je vous parle de Simandou 2040, nana woɓɓe no inna ɗo, a anndi ɗo e 2040 ɗo si ɗa wuuri, est-ce que hiɗon anndi ko woni Simandou 2040? Parce que anndi nde ɗa wowla huunde, anndu ko woni Simandou 2040. Simandou 2040 no mari tugaale jowi. Ɗen tugaale jowi yahi e ɗaɓɓiton ɗe, janngon ɗe, anndon ɗe. Sabuna ko ɗum waɗi si iqra a tippi e hoore banu Adama on. Iqra a bismi rabbika allazi khalaqa. Ɗum tagaaɗo on mo duwa janngude o annda so o rewa. Est-ce que hiɗa anndi ko wi'a kon Simandou 2040? A annda. Parce que buy no wolande ma fii Simandou, a annda ko firti Simandou. Nana woɓɓe no inna ɗo, Simandou ko 15%. Simandou ko 2%. Est-ce que hiɗon anndi taw ko wi'a kon projet Simandou 2040? Tant que a anndaali ɗum ɗon, a wata anndude fii Simandou. Parce que buy no sikkude Simandou ko fello. Buy no sikkude Simandou ko laawol. Awa mi anndinay on, président Mamadi Doumbouya no eɓɓani en route à péage je. Ñande ɗum fensitani ɓiɗɗo leydi Lagine o yi'i ɗum, on annday ko fii honɗum men jokkiri président Mamadi Doumbouya. Président Mamadi Doumbouya no décidi waɗanay en ko wi'ete ko route à péage. He, musiɗɗo, Cellou Dalein, ƴettu ɗum di passé. Fenanaali ma, ta ƴettu wonkii ma sonja fii Cellou Dalein. Cellou Dalein laamotaako ɗo, sama kala no fesee no wulle. Ɗum yo laaɓani pos. Naa fii ɗum wona wolede. Ƴettu Cellou Dalein wa laamu Alpha Condé feƴƴungu. C'est terminé ça. Donc, faut même pas mettre ça dans ton stratégie. Hay janngo o faljata a wi'a ma Cellou Dalein laamoto ɗo. Ɗum c'est terminé. Innunoɗo ma on Cellou Dalein laamotaako, min mi yi'i ɗum ko goonga. Min non mi yennindirta e goɗɗo fii ɗum, alhaali on hollay. E nder duuɓi 5 ɗo, on tigi on anndoyay Cellou Dalein laamtaako ɗo, c'est clair. Mamadi Doumbouya o jooɗoto ɗo, goɗɗo alaa feere. Kun faala on annditinde ko fii ɗii laawi ɗi président Mamadi Doumbouya eɓɓani jamaa Lagine on. Hee Allah. Ha, ɓiɗɗo Gine no duwa juulude toro Allah yo Allah junnu balɗe général Mamadi Doumbouya. Ay ɓe wi'i tagaaɗo ko ko yi'uɗaa kon wowlata. Sabuna sa wowlii ka yi'aali haray a wonii fenoowo. Président Mamadi Doumbouya ko eɓɓani ko leydi Lagine ndin, fondation e soubassement ko woni waɗande leydi Lagine ndin kon. Wallahi billahi tallahi ko Abdoulaye Wade tun mi yi'iri ɗum. Lanɗo aroyayɗo ɗo o wa o yaywa Macky Sall ti feƴƴi e président Mamadi Doumbouya. Parce que a wonay obligé gollangol leydi ndin, tawa Lagine ko ma golle hana fiji sintira. Meeɗi nande nde Lagine no développa, ko siga président Mamadi Doumbouya hikkato yeeso, ɗum ko goonga. Wallay sa yi'i eɓɓoore makko nden, sa yi'i fondo makko ngon, sa yi'i décision ji ɗi o ƴetti fii yo Lagine yaaru yeeso ɗin, a taway ɗum naa haala fenaande. Yitere yam Moribaya, port on. Ay mi yi'i, ay naa goɗɗo wolanin mi. Mi yiiru gite an ɗen. Mi andi mo faalaaka gollude gollata ɗum. Ɓawto ka mi yi'i ngal raayiwal. Ay ɗe raayije ɗon goɗɗo rondotaako ɗe natta ɗe Siin. Kon ko mi yi'i no moƴƴinaa ɗon ɗin étageji e Allah waɗi wanaa montaaɗi ko mahaaɗi, ɗi mi yi'i ɗin Moribaya ɗon. Goɗɗo rondotaako ɗum nattora. O autoroute mo ɓe fokkintinmi Beyla Konakiri. Ay naa goɗɗo wolanin mi, ko gite an ɗen mi yiiri. Goɗɗo rondotaako ɗum nattora. Min miɗo andi président Mamadi Doumbouya no andi ko jokki. Ɗi machine ji ɗi mi yi'i no adda Moribaya. Yo gollire. Ɗi rondetaake natte Siin ɗin ɗi mi yi'i ɗon. Parce que machine si ɓuri 500 machine, 1000 machine, ɗin naa batowal gootal addata ɗum. El ɗo ɗin ɗo ɗin bono haray ɗi golli piiji buy. Ko ɗum waɗi miɗo tori Allah, hara ko min landeteno élection wattanooke Lagine ɗo. Président Mamadi Doumbouya waɗayno tun mandat mo 7 ans o, jama on jooɗo ndaara. Kono ɓawto ka tawi naa min landete, fow suɓike vootugol nouvelle constitution. Min miɗo tori jamaa on. Lan anndi koye Gine ɗoo fow ko général Mamadi Doumbouya wonani. Et puis yimɓe ɓen yiɗaa nande innde Cellou Dalein e pays on. Sa wowlii ɓe faalete ma piide. Kala ka yahuɗaa wowluɗaa fii Cellou Dalein, a yi'a yimɓe ɓen no ndaara ma gite bonɗe. Suusuɓe reedu ɓe wi'ata wowlan men innde oo ɗoo. Yimɓe dañiɗaaka e ndii leydi. Ceerno mo neenen bo, Aliou Ba, Cellou Dalein, Sékou Koundouno, Foniké Menguè, jamaa on yiɗaa nande innde ɓen e pays on. Mi anndaa ko no waɗi. Sa wowlii tun, jamaa on dogete, ɓe potto few, ɓe yiɗaa. Sa wowlii fii président Mamadi Doumbouya, e jamaa on no ɓatto ma wa ñaaki. Min kam mi yi'i ɗun, mi ndaari mi tawi e jaanaaga woni kon ka yaasi woni ka pays ga. E ko anndingol on tabintinde on konngol ko mi yewti ko goonga. Seedee jamaa on faalaaka fii Aliou Ba, depuis o kondana on yi'i goɗɗo no wowla. La, fuɗɗee tun ndaaron ka internet, fuɗɗi e poste, naɓi e avocat, naɓi e fop, si a yi'i goɗɗo no wowla. Parce que sa wowli ɓe inna ko ngayngu, kono goonga kanko goonga. Depuis Aliou Ba wi'a a kondanaama 2 ans prison ferme, a yi'i goɗɗo no wowla. Si a yi'i, fuɗɗori lekkoljo, naɓi professeurjo. Hay ka chaise makko accanooma wowleede. Si ɗun feƴƴi, si en ƴetti fii oo congrès UFDG, ko ɓuri mi yurmude e muuɗun, ko tuma communicantjo wi'i men jeeji anniversaire jo on fii Alla, yo accu faamondire. Min président Mamadi Doumbouya meɗen kafi jikku gooto. Si mi wi'i ma lanni siɗa faala a ƴaway tippoɗaa, mi wi'ete lanni. Si mi wi'i mi faccinte, mi faccinte, ɗun himo welirammi ɗun. Président Mamadi Doumbouya holli taw kanko ay tun opposition on jaɓaano yo ɓe ar ɓe waɗa tour de table ɓe wallindira. No leydi ndi yaara yeeso, ɓe tawtata o wi'i ɓe négociata ka jananiri. Mi haalanno on ñande goo mi wi'i président Cellou Dalein no rewde kore e payanɗe. Président Cellou Dalein yahi haa Makka torike ton Alla yo Alla newnan mo o faamondira e président Mamadi Doumbouya. Fow no anndi kono woletaake. Alla jaɓaali. Côte d'Ivoire. Délégation alaa mo hewtaali ka hôtel ka président Mamadi Doumbouya woni ɗon. Ko ɗoo mi weltanto Mori Sanda Kouyaté, ministre affaires étrangères on. Wi'uɗo on, wo anndaa ko hombo e hombo Cellou Dalein ardi ɓe wata resansude rebel ɓe. Wo rebel ko adda kon Côte d'Ivoire, kamɓe ɓe resansata ɗum e kaydi Guinée. Woyya yo nene jara. E ala. E, ndaara tawa ko goonga. Ndaara tawa ko goonga. Min ni on Facebook gollata si na fii ka yewte. Ko ka yewte tun. Anndi woɓɓe no ndaarirde en Amérique ni. Woɓɓe no ndaarirde en Faransi. Woɓɓe no ndaarirde en Londres. Woɓɓe no ndaarirde en partout dans le monde. Ko woni, ko ma yewten, wattindiren e pehe. Faamondiren. So yii sowndo wo, on aray ndaaron mi ɗo, vidéo ji ɗin waɗa 100 000, 200 000, 1 million, et cetera, parce que Paykun Saare ko yewta kon no wondi e ƴiyal. Mori Sanda holli ɓe resansata rebel. O, ɓe anndaa ko Cellou Dalein hombo e hombo ari ton. Et puis, ɓe accaa ñande dernier jour ɓe yaha. Ɓe nawa ɓe yahde ɓe resanso. Ɗum holli on taw ɗon kadi ko huunde wonde très bien. Alla waɗi ɓe resansaaki. Kadi non on nouvelle constitution ɗo, e si min ni on yimɓe ɓe yiɗa président Cellou Dalein ko ma jama on faama ɗum. Anndi giggol ko saa'i. Nder mum, on sikkuno ko min perdi, min ni ko onon woni perdude. Goonga welu. Wi'uɗon Paykun Saare perdi o yani. Min ni Paykun Saare perda, Paykun Saare koye goonga woni. Hannde non ko hombo e men yani. Hari ɗon konta ko ndaaratanmi. Min miɗo reeni perdi mon on. Min non, on perdi. Wattane ila. Mi nani ɓe inna e groupe uji: désabonnez-vous sur sa page, ne lui regardez pas. E taw ndaaru mo hannde kadi min, gaño beppay. Kono ko Julia Viana. Min ni on perdi, on najidaama. Hay malayka noddata on faabo. Mi on perdi, nde ñande mi nani ɗo wiya. Taw ndaaru hannde kadi Paykun Saare. Désabonnez-vous. On alaa no nande message an on. Nde ñande on nanataano ko mi wolata kon, parce que on yiɗaano nande. Min ni on, on perdi. Lanɗo, ma wonɗo ɗaɓɓude laamu, si wi'i janngo niɓɓitay ko yo niɓɓutu. C'est ça. Si a wi'i janngo a aray Conakry, ay a feeta, a haangaaka, a yaraa beere. Fus bona e ma. Sa fokkiti, wi'u mi yahay, ko watta wo waɗa. Sacrifiyoɗaa risque on gooto. E miɗo maaniti ministre Amara Kamara, o wi'i, gooto toŋanaa mawɗo on arugol ɗo. Faami? Fof no anndi ɗum. Gooto toŋanaa mo arugol. A wi'aama gooto toŋanaa mo arugol. O wi'i o aray, o araali. Min ni awa boni. Ko ɗon mi anndi, si gatti. Min ni, e mawɓe ni kañum ɓe pay kay ɗo. Donc, haray ko yo retenu. E meɗen men na min ayɓe mon. Ko men siɓɓe mon. Wolanoyɓe on goonga. Faala tun anndinde on mawɗo laamotaako ɗo. Ça c'est fini. Tampin hoore ma. Si tawi ɗo ko fii ɗum monanorɗaa lan. Anndu na Paykun Saare yani ko goonga mi wonno ma wolande on saayi. On saayi mi wolan ma goonga, mi wolan ma goonga. Saliɗaa! Min he menen ɗo à partir de 1er janvier 2025 ay meɗen anndi. Si transition on lannaali wo, opposition on lannay. Ah, ko Vianda, Vianda, Viana. Goɗɗum lannay. E hannde. Hannde si mi yi'i président Mamadi Doumbouya ara ɓernde an nden no waali. Ay, e ay nde lan waalo mi ittata kun ɗo. Ayi. Min, mi suuɗaaki de. Min a yi'ay lan tuya président Mamadi Doumbouya e ɓanndu an ɗum. Mi yahay mi tatiyo ɗo Simandu 2040. Ara no ndagino ko ɗo mi tatiyotono mi waɗa général Mamadi Doumbouya Simandu 2040. Parce que min si ɗen wondi, ɗen wondi e. Hein? Min. Mi hajaaka e ɗum. C'est ça, hein? Miɗo asimi, ayi. Voilà. Très bien. C'est bien. J'assume ma position. E min kadi gooto beppintinnaaka menace gollan e peeyo. Susta. A waɗi ɗum, ara e haaju ma. Boni ko ɗum min lan faala bu'inooɓe lan ni on, so mo ɓe yiya ko feƴƴata kon. Donc, hara yo jama on anndu, mi wolanno, min na min perdi de, min mi yana. Mi haalani on, min ni on, na min woni problème on, ko goonga woni on yiɗaa. Hannde, piiji buy no fokkiti. Hiɗon habbi siɓɓe mon ɓen, yo nange soke ka. Ɗum woni yiide anniyeeji mon on. Buy mon, je vois tout ça. Mais menen kam men woni ɗo, ko Alla yiɗi men, ɓanni men. Président Mamadi Doumbouya waɗi hoolaare mum, ɓanni men. Nanay woɓɓe no inna: CNRD hoolotaako ma. CNRD wattaama ɗum e ɗum. Est-ce que hiɗon anndi ko wiyetee kon abus de confiance? Vous savez ça? Est-ce que menen ko hoolaare men ari ɗaɓɓugol? Parce que onon ko fii hoolaare wonɗo wolde, menen na hoolaare men ari ɗaɓɓugol. Menen meɗen ari hollugol ko men Guinéen, meɗen waawi ko men waawi ko. Parce que c'est ça que vous ne comprenez pas. Menen men ɗaɓɓaa hoolaare, ko golle ma ɗen waɗata hoolaare ma nden. A faami? Ka on ɗaɓɓude, kono on no ɗaɓɓande yo yimɓe hoolo. Kala mo yi'uɗaa no ɗaɓɓa hoolaare, a yi'i neɗɗo naafigiijo. Min haaju an alaa e ɗum. Min, mi ɗaɓɓaa hoolaare hay gooto. Hannde so ndaari ka aduna men ɗo, ko ɓe hooliɗaa ɓen ɓurata ma waɗde déception e aduna on. Ko ɓe holluɗaa ɓen laawol, innu ma ko ɗo moƴƴi, ko ɓen ɓurata ma décevude. Menen min alaa ɗaɓɓugol hoolaare. Meɗen arti tanke ko min Guinéen. Meɗen arti tanke meɗen waawi gollande leydi ndin weeɓitana ɗum aduna on. Menen ko golle amen ɗen wonini men ɗo. Si tawi men maîtrise, men méritata ɓe accir men toon sabu. Hein? Min, mi sokka juuɗe e ɗum. Min si tawi huunde nden, mi waata nde waɗde, goɗɗo goo no waawi yo ɓe ƴettu mo. Kono non ber ko mi waawi kon waɗude, ber ko mi waawi kon waɗde, yo ɓe teddin ɗum ɗon, ɓe jonnita mi kun hakke wum ɗon. Min ta ɓe waɗanan ko mi méritaade. Kono non kala ko mi mériti, kala ko mi waawi waɗde, mi anndi way no ressemble e statut an on, je vais chercher ça. Mi yaha mi ɗaɓɓa ɗum ɗon haa mi heɓa. Kono ko mi waawataa kon, ko méritaa statut an on, ça me ressemble pas. Mi ɗaɓɓaa ɗum. Mi ɗaɓɓaa hoolaare hay ka gooto. Ɗen gikke fenaande, ma c'est pas mon problème. Hannde si mi ari ka président Mamadi Doumbouya, ka CNRD, tawi mi waata apportude fus e CNRD, haray c'est pas la peine miɗo CNRD. Si tawi mi ari fii leydi an ndin, tawi mi apportantaa la Guinée hay un point, haray sinda si mi hotu Sénégal mi woni ton. C'est ça l'essentiel. Parce que ta artu la Guinée fii yo président Doumbouya hoolo ma, ma fii yo président Doumbouya waɗu confiance e ma. Eto golla, Guinéen ɓe ɓen hoolo ma, président Mamadi Doumbouya reconnaissa way golle ma ɗen no golli. C'est ça un homme. Kono kala ka yiɗa yinkoy no inna: menen kaari ɗaɓɓa hoolotaako men, kaari yiɗataa men. Neene ma no heɓa ma, fero ma, goɗɗo hocca ma, ne'a ma. Baaben ma no heɓa ma, ɗo wondon, ɗo ta ɓe yiɗa ma, yaha wondoya e woɓɓe goo tawi ɓe yiɗu ma. Ko ndaɓɓanton hoolaare? Ɗaɓɓe golle, ɗaɓɓon maîtrise. Min ni on, o sende CNRD, alaa leñi leñi, ko maîtrise wonata. Hay UFDG ka wonɗon wolde ɗon, na giggol woni ton, ko maîtrise. Tawɓe ɓen hannde kadi maîtrisaa ton. No woni yaarde non, alaa welde ɓe, ɓe accani on ton. Hannde ko onon fuu falafuuji ɗin tun woni ton. Ɗum ɗon duwa on jonde conscience. Min mi haalanno on, si tawi on foppo on accila ndargol haa lutti gooto, min e on ɗon men yaaday. Men hewtidoya ka mi fokkiti ton. Min, c'est ça mon objectif. Min ko ya jaɓu ko min woni leader jo ma on, ko min woni guide ma on, ko e laawol an wonɗaa. Ka employé jo en tant que Payku Sare, leader jo maɗa jokki. Kono sa yahi ka yimɓe innata: Payku Sare alaa diplôme. Payku Sare il mérite quoi? Jon non ɓe yi'ude Payku Sare no mériti ka diplôme ji maɓɓe ɗin méritaa. Donc anndi Payku Sare mo jokkuɗaa on na e fenaande woni ka. C'est ça. Donc, aray ko anndingol on, menen meɗen marani leydi ndin giggol, meɗen marani président Mamadi Doumbouya hoolaare. Min ta gooto ɗaɓɓu hoolagol lan, ɗaɓɓu hoolagol golle président Mamadi Doumbouya, ko mi woni maa ko weeɓitande. Si a yii tawi ko mi weeɓiti kon ko fenaande, wano poro Moribaya, ay goɗɗo no wi'a ɗo wanaa goonga. Goɗɗo wiyaali wanaa goonga. Ko wona woleede ton ko fii pourcentage. Kono goɗɗo innaali poro Moribaya alaa ka golleede ka. Min ko ɗum woni golle an de. Ko argol weeɓitana ma ɗum ɗon. Ɓen wi'uɓe ma fus alaa ka waɗeede la Guinée. No mi holliri ma non poro Moribaya hino golleede ko goonga. Seede hino golleede, hino ko wona kon golleede. Ɗum ko golle an. Ça c'est mon travail. On yii président Mamadi Doumbouya kipe. Ka cité chemin de fer ji ɗin wona waɗeede ɗon fewndo ɗo. Ka logement administration ji ɗin wona décentralisede ɗon. Hombo woni yi'aali on vidéo? A yii le hino e chantier ka. Hino golleede, a yii golloɓe ɓen. Goɗɗo waawaa ma innde ɗum ko fenaande. Goɗɗo waawaa ma innde ɗum ko fenaande. Raayje wonaɗe ɗen waɗeede de Beyla à Konakiri, goɗɗo wama inde a ɗum ko fenaande, ko trucage. Kono sa yi Paykun Saare ko hoore raay walɗa, andi ɗum ɗon na fenaande ka. Hande o yii hay France 24 no gollitirde imageji men ko parce que ɓe andi ɓe ala source na ka watten ɗon. Donc ɗum ɗon holli enen en arda ɗo fii yo naafigi welto. Enen ɗen ɗo en tant que waɗugol ko wawɗen kon. Enen en ɗaɓɓa giggol goɗɗo, kono hollen hi leydi men ndin ko ni wona waɗireede. Enen ko ɗum woni golle amen ɗen. Wano yi ministre Ousmane Gawlo addani ɗo 300 bus. Hiɗe dari ka Palais du Peuple. On va faire une réalisation là-dessus. Iya busje ɗen. Ala waɗi ɗen ɗon ko ɗo woni. Na nokku goo. Goɗɗo wama inde ɗum ko fenaande. Goɗɗo wama inde ɗum ko fenaande. Ko onon jooɗoto nana blogueurjo no wi'aɗa Amara Camara e président Mamadi Doumbouya welta hoolo ɗon. Ɓe innama, ye Bala Samoura e président Mamadi Doumbouya welta hooloɗa. Patron on ko gooto, ko président Mamadi Doumbouya woni patron. Y a pas de patron ici. C'est fini. Donc goɗɗo wolanima haala ka wona ɗum, ɗum na gonga. C'est-à-dire mi ɗa wolugol haalaji fof, tefte ɗaynugol hoore mum. En Guinée, les gens doivent savoir, il y a des détracteurs sans ligne. Il y a des détracteurs sans ligne qui essayent de nous déstabiliser, qui essayent de faire camarade, n'importe quoi. Donc, ɗum ɗo mi falno andintinde, haray ko ati kon fof no weltana. Min miɗo andi kala ko heɓi lan, haray ɗum hino windi ka yeeso an ɗo. Mi alani o mi hula maygol. Ko maygol suma naata yiite mi huli. Sabu nano windi ka Qur'ana, "Kullu nafsin zaikatil maut." Donc, min konko hulɗon ɗon, min miɗo andi ko ɓooyi welde ka aduna. Ndaari hande Alhaji Muhammadu Buhari, président Nigeria, o maayi ka wiyete to Londres. Tagaaɗo, si tawi tun mo andi Alla ko gooto, o hulata kala ko Alla fayi mo e aduna on. Min ni hoolo Alla si hooloɗa tagaaɗo. Sabuna destin ma on, c'est destiné que à toi. Ça se destine pas à des personnes. Ko ɗum ɓe wi arkise ma on rewata e laawol sabuna gaño kalata ɗum. Si tawno arkise ko e laawol rewayno, gaño kalay. Min kala ko yiɗa mi heɓi ma mi waɗi. Moi je crois au bon Dieu. Kala ko heɓi lan, je dis oui, ça vient de Dieu. On faami. Min mi yurma. Min si lan yurmuno, harayno na ɗo mi woni. C'est-à-dire, sendindire ko yurmi e ko perdi. Onon on perdu, ko perduɗo non yurmi. Donc, bene meɗen ɗo, vous allez nous voir. Si tawi destin an on mi yahay prison, mi yahay prison, ko ɗum woni destin an on. Si tawi ko mi wonoowo ministre, mi wonay ministre. Si tawi ko mi wonoowo communicant, je communiquera. Mais je reste sur mes destins. Min kam mi iwri ton no woɗɗi. C'est loin. Tu connais pas qui je suis. Tu connais pas mon histoire. Tu connais pas ma zar. Ko ɗum min, gooto wattaa lan ko mi woni kon, ko Allah waɗata lan ko mi woni kon. Ça, moi, je sais. Donc, mo kala, ndaare tun wano laawol Nicaragua ngol. Woɓɓe naati, woɓɓe maayi. Est-ce que ko défaut mayɓe ɓen? Est-ce que ko courage naatuɓe ɓen? Woɓɓe no yaade Makka artata. Woɓɓe no yeli yo Allah naɓu ɓe Makka, est-ce que yo ɓe maayoy ton ka? Donc, tagaaɗo, faut pas croire à quelqu'un, crois à toi-même. Il faut savoir, c'est toi qui peux guider. Il faut être quelqu'un qui guide. Faut jamais désespérer. Dire que oui, kaari no ɓuri lan, kaari no ɓuri lan stiltirade, mi wata waɗde ko kaari waɗi. Il faut essayer. Il faut batailler. Si tawno non hande, ɓe inuno mi ar la Guinée. Mi tewti message, woɓɓe ka famille an. Ɓe noddano lan, ɓe inna lan, Paykun Saare ta yaw Guinée nan, haa ɓe nange. Min ni mi yahay. Ko ɓe nanga. Ɓe inni lan, non, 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 wata yaw ton, yilto. Min ni non. Min si maayi, na min tun nena mari, na min tun baaben an mari. Tu vois? Je m'en fous de ça. Anda président Mamadi Doumbouya, min ni nawnon hollindiri men. Laissez tomber. Min ko mi Guinéenjo. Président Mamadi Doumbouya ko Guinéenjo. Je suis son fils. Et il m'a prouvé, oui. Paykun Saare, tu es chez toi. Ko président Mamadi Doumbouya wiyete mo bonna hula. C'est ça l'homme, kon innete mo bonna hula. Ko président Mamadi Doumbouya yennata aybina, wiya président miɗen siti yaafolan, o inna mi yaafike ma. Kon wawɗa waɗande la Guinée men halfine. Inna aɗa waawi waɗde ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, inna yaw mi jonni ma kaari, yaw waɗa golle ma ɗen mi yi'a. Ko ɗum woni lanɗo. Kono si a yi lanɗo wawɗo wa jiidiraawo, hara kañum ka yiɗa wo no victimise, wo no yurmintinno, hino inna no tooña, ɗum no yurmi. Si a yi ɓe wi rewɓe ɓen julnata en, ko ɗum waɗi si ɓe yiyo worɓe ɓen janngo. Tu vois? Président Mamadi Doumbouya waɗata huunde, inna moy président mi falju ɗum ɗo, mi nani mi duwano waɗirde. Tu reconnais ton erreur, o inna wuy. Tagaɗo faljay, mi yaafike ma. Ko ɗum wawɗa waɗande la Guinée. Inna ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. O wiya yaw inna kaari yo jonne autorisation waɗa. Mi yallan ɗo wawɗo wano oɗo. Oɗo miɗo andi ay mi waali ma e la Guinée o mari représentant jo. Wattere ben kullunkum. Sa wi non a bonnay leydi o naada e leggal yiite ma. Ɗum c'est clair. Ɗum kadi fof no wonani. Ko ɗum woni tagaɗo. Tagaɗo, il faut savoir décider. C'est-à-dire hannde namo kala suusi artugol ɗo. Ara ko yoore ko ɓe annano ɗo blogueur ɓe buy sa inno ɓe artu ɗo ɓe suusta. Pourtant ɓe ɗo ɓe wona ɗo dans ce cas. Mi nanayno ɓe inna ɗo yi pay ko saare yaltata leydi ndin. Min yon on yiyay lan e leydi goo. Hannde janngo, janngo si lan faala yaltude ɗo mi yaltay. Ça sert à rien. Parce que fus ala ka base ɗo, on ala base de source. Rien. C'est frais comme l'eau, c'est-à-dire comme poisson dans l'eau. Donc, no yurmi. C'est déplorable de voir ça. Et moi, je suis quelqu'un qui vous aime beaucoup. Cette vidéo va tourner une heure de temps. Ko andi ngol on. Min na mi ñamakalaji, mi waccata goɗɗo, kon si mi gonga mi wolay. Guinée heɓi lanɗo nani. Hakkenna ko ɓe huli golle président Mamadi Doumbouya ɗen. Menen ko histoire Sékou Touré men nani. Enen ɗo fof ala véhicule ɗo laamu Sékou Touré. Uttina jama on. Goreeɓe Sékou Touré ɓen fof hannde ko ronkuɓe. Hay golluduɓe e Lansana Conté ɓen miɗo jonniti président Mamadi Doumbouya ta ɓe laamoɗo. Ɓen lorri leydi ndin. Wi puloy Fuuta no sonjita ɗo hoore mum. Yurmi. Onon ɗo yennindira. Onon ka yawɗo o yennindire. Hay so soɓɓe ngaccino waɗugol ɗum. Stay dans ce game. Min ko mi innata tun jama o, c'est de se courager. Kala kadi tawɗo no monani président Mamadi Doumbouya sa yiila. Allô, kaw. Oui, kaw. Kaw, kaw, kaw ko flèche artuɗa ka, ko an e gardi, parce que miɗo andi kaw ka mokoba, kaw. Awa kaw, awa kaw, habbo mi watto paɗal. Ay, ngara joni, kaw. E kaw, moƴƴi min ni kaw, moƴƴi meɗen yaltude, kaw. Donc, ɓe noddi lan pour bouger au palais. Les gars, allumez les flèches. Bambino. Les gars, on décroche. Toi, on va t'envoyer jusqu'à Kipé, hein? Ou bien Cité? Cité. Tu bouges pour Cité? Ah, donc, je prends l'ensemble. Et yata ka palais. Fala ka yiide président Mamadi Doumbouya, mayngande on va dîner là-bas, hein? Comme ino mi naɓorte. Kono abbo laawol gonan. Ande yawga suudu, a faami? Sa inna gardi on fof ɓe huɓɓi ngottoje ɗen. Départ demandé. Ok? RAS. Départ demandé, direction Palais Mohamed V. N'est-ce pas? Ah, donc, ɓe soni. Les gars, nous, on départ pour le Palais Mohamed V. Je vous souhaite bonne journée ou bonne soirée. Au revoir.